Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hunkuna Irkoy boona ra, iri ga sintin da Zarma Soŋay Dandi cawyaŋo kaŋ i ga bay da abajada. Ay maa ga ci Haruna Munkayla, kaŋ go neewo Zarma 24. Da Irkoy ba, ay ga soobay kande araŋ se mate kaŋ Zarma biiriizey go da, da mate kaŋ i ga biiriizey daŋ care ga, nga nda masa day ga sanniizey hantum, kala iri ma to naŋ kaŋ iri ga soobay ka maayaŋ hantum.